तेल-एल भी घणो महंगो हो गयो यार, है? पूछे मत रे यार, तेल रे तो, अरे मारे रे तो। घणो भाव बढ़ गयो यार। कस्तर पूरू करा यार। और कई यार, मने तो लागे 300 रुपया वेगा तक लीटर है। हाँ, वई जाए एक दन, अस्तर अस्तर साल रो तो वई भी जावे। अच्छा, या बता, मान लो कि 1 लाख रुपया आई पड़िया। हाँ, क्या पड़िया? अरे यूं कह रो, जैसे मान ले, एक बात कह रो मु, कई? कि 1 लाख रुपया आई पड़िया। आई? हाँ। हाँ। ने एक जवान सी छोरी आई उभी थकी। केर छोरी? अरे जवान छोरी, मतलब एक बात हम मान ले कि जवान छोरी आई उभी। जवान? जवान बिल्कुल। गोरी? गोरी चिट्टी एकदम। हाँ? ने 1 लाख रुपया आई पड़िया। आई, है रे? हाँ। तब या बता, हाँ। के अणा दोई में थी तू कई तोकेगा? हाँ? दोई? हाँ, दोई में थी 1 लाख रुपया तोकेगा के, मतलब, छोरी के, दोई में थी कई चाहिए थने? मु तो कई हाथ ही लगाड़ू यार, अपना तो मुंह था। अरे दादा, मान ले, मतलब, न्यू कह रो हूँ, वा एक बात ठीक है, तू बड़ो है, अमीर आदमी है, बाकी एक न्यू बता दो, है? कि 1 लाख रुपया आई पड़िया। हाँ। हाँ। और एक छोरी आई उभी। हाँ। बढ़िया, 18 साल री। हाँ। तो अणा दोई में थी एक चीज लेनी है थने तो कई लेगा? अरे पहले तो मु कहाँ लूं यार। अरे हम तो सही लिया अपन यार। अरे दादा रुक तो सही यार, तू बात तो समझ कई मु कह रो। यहाँ न गया था ना 1 लाख रुपया। क्या है भाई है को? यहाँ सोरी न गया री? कौन है? नहीं आई री नी। तो मु एक बात कह रो था ना, मान ले कि आई 1 लाख रुपया पड़ा ना, आई सोरी पड़ी, तो दोई में थी तू कई लेगा? न्यू बात न्यू कह रो हूँ। अच्छा, न्यू कही? हाँ। कह रो पड़े 1 लाख रुपया आई? आई। आई है ने? हाँ। आई सोरी? आई एक सोरी। सोरी? बढ़िया बम्बाट। तो असु करो, दोई ले लूंगा मैं। अरे यार, फेर वाज बात कर रो। हाँ? दोई में एक लेणो है थने, दोई कहाँ लेणो? तो यार, ना तो मा कन पयो। हाँ। ना सोरी। अरे, फेर वाज बात कर रो, दोई नहीं लेना, एक लेनो कई भी, मतलब, या तो सोरी ले ले, या 1 लाख रुपया ले ले। असु? हाँ। अरे, अब अतरो कई होसी रो यार, तू ही। हाँ, होसी लूं। बता। मु दोई लूंगा यार। अरे यार, दादा, थारा हाथ जोड़ लूं यार, बता दे यार, तू एक चीज बता दे नी कई भी, फेर दोई लूंगा। अब अतरो लंबो होसी ने कई थारा ने यार, जायदाद नाम पे करानी है कि आई री, ना आई री, वहीं चल जाएगा, नहीं चल बड़ो मैटर है यार, 1 लाख रुपया, सोरी, आई सोरी फटाको यार, होसणो पड़ेगा कई को कई। कई समझ रो तू? अरे तो अतरो लंबो होसे दादा। हाँ, न्यू मिल री के सोरी ने पैसा न्यू मिल रहा है। हाँ, होसणो पड़ा यार, ध्यान से तोकना पड़ा कई। हाल सोरी की सेठ तो मारो पाना कर दे लो। अरे धर्म मल रो माल तो हिसाब से तो पड़ा। बताने नहीं कई अब और कई नहीं तो, एक काम करा, घंटो खान बैठ जावां। यार, थोड़ा ढब यार। अरे कई ढबे यार। ढब यार। हाँ, होसी लूं। होसी लो? कंप्लीट। होसी लो कंप्लीट। हैं? कंप्लीट हो। बता दे, कई लेगा? मु दोई लूं। अरे यार, फेर वाज बात कर रो यार, तू हद कर रो यार। हाँ? दोई थार बाप रो माल है, दोई लेगा? नहीं, थार बाप रो मतलब। तू लाड़ा री बुआ का बन रो बस में? हाँ? इधर रोड पे पड़िया क्या? अरे तो रोड पे पड़िया तो एक चीज लेनी है तने, पहला ज कह दूं मैं, एक चीज ले ले कई भी, या तो आई ती ले ले लाख रुपया, या आई ती सोरी ले ले, तो फिर दोई कस्तर ले लेगा। नहीं, थारा है कई? मारा नहीं। तो फिर दे दे, दोई लूंगा क्या? अरे तो एक लेके, तने एक रो कह रो नी यार, एक ले ले कई, या तो लाख रुपया ले ले, या सोरी ले ले। फेर वाज बात कर रो। असु करा। अच्छा, सोरी कहते कई? सोरी होवे बढ़िया। चालू तो कोनी की? हाँ। पैसा कतरा कतरा रा है? 1000-1000, 2-2 हजार। 2-2 हजार रा नोट, 1 लाख रुपया। हाँ। 2-2 हजार का 50 नोट। हाँ, वी 1 लाख रुपया में जतरा भी वे। पक्की होसी ली, होसी ली? हाँ। बता दे। कई ले रो दोई में थी? दोई। अरे यार, तू मारे मती यार। मारे मती, कई थाने यार मार लाखूं हमबार एक में, हाँ। जी, बात आते ही हाँ, कौन? तो मैं मन मार रहा हूँ। जब थाने हिंदी में हमजा रहा हूँ यार, थाने मालवी बोल रहा हूँ के 1 लाख रुपया आई पड़िया, छोरी आई पड़ी, दोई में एक चीज कई ले ले, तो फिर दोई ले लूं। मतलब एक का लेनी, दोई कोनी? हाँ, एक लेनी है। रुक जा, होसवा दो मेरे को। होसी ले बे। होसी लो। पक्का होसी। चलो बता। तो तू कई मांगी भी तो रो ना? कई मांगी रो? पैसा कोड़ी का हिसाब है ना पर तुला? हाँ, वी तो है, पैसा तो मांगी रो था मैं, 24,000 ने कई ऊपर है थोड़ा घणा। 24,000 ऊपर है क्या? हाँ। दे रो कैलाश, दे दे यार। रुक, रुक, करा हिसाब करा। हाँ? दे ले, नक्की करा, भूला यार, हाँ सा कई मतलब यार, केरा उधार रखवा दिया। 2-3 साल हुआ ना। अरे, अब आज करा हिसाब। दे। तो कतरा, 24,000 है ने? हाँ। 24,000 ने कई ऊपर है, तू तो 24 ही दे जे यार, अठारह लग गई। तो असु कर, 1 लाख में तो काटता पिटता कतरा बन से? 1 लाख में ती? हाँ। कसा 1 लाख? तू जोड़ तो सही। 76,000 बन से, 1 लाख में 24,000 जावे। 76? हाँ। तो ये 76,000 कद दे रो तो अपना? कसा 76? कसा कई? 1 लाख रुपया ले रो मु। अरे तो दादा, मैं तो कीधो तू मान ले। अरे तो मान लीधा कि मैं, मान लीधा 1 लाख रुपया पड़्या, मैं ले लीधा 1 लाख रुपया। छोरी-वोरी के मतलब ही कोना अपन। हाँ। छोरी-वोरी अब जाने दां। मैं ले लीधा। हाँ। तो अबे कई नाम रे, कतरा मांगी रो तू? 24,000, है? 24,000। काटा पीटा कर फटाफट म्हारो हिसाब करके आप जाऊं। तू ये तो मान्या था कदा मैं। हाँ, मैं मान लिया, तू भी मान ले के 1 लाख रुपया थकन आ गया। 24 कट गया, हाँ। 76 मन देना। तो यार फेर ले जा यार, अबार तो है कोनी म्हार कने यार। कद दे देगा? ये जैसे ही सोयाबीन कटेगा तो करूँगा यार कन का जुगाड़ है। करूँगा जुगाड़ ने पैसा टाइम से आने से जा अपना भी। हाँ, तो दे दूंगा क्या मैं यार? हजार रुपया खाता कई। खरीद नी कर रियो पर हिसाब। खरीद दो। फेर बापड़ा पे आ जाने से। चलो, करूँगा यार, मैं अबे थोड़ा आदमी मु बहुत खराब हूँ। तो हम दे दूंगा यार, अबार तो नहीं है, हाल फिलहाल में क्या हमारे कन, मैं भी तो रोक्या कि नहीं रोक्या था? हाँ, तो हाँ, रोक्या तो कई कोनी, अपना सोयाबीन झरे।